Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia ko e huafa ikuna, huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Feituʻu ʻokú ke meʻa mei ai, tuʻu muʻa ke ta kau fakataha muʻa. Tau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongí ni. Pongipongi Pulelulu foki eni, ʻaho 7 Sepitema ʻo e 2016, ʻofa pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Feituʻu ʻi he ngaluope ʻokú ke meʻa mei ai ke ta toe kau fakataha ʻi heʻetau polokalama ʻo e pongipongi ko eni. Ko e lēsoni ʻo e Kalofiama ʻo e ʻahó ni, ʻoku toʻo pē foki ia pea mei he Saame ko ia ʻo e uiké ni, ko e Saame 51. ʻOku ou laveʻi pē ko e Saame 14 pea mo e Saame 51 ʻa e ongo Saame ko ia ʻo e uiké ni. Tau talanoa muʻa he Saame 51, tau toki vakai ki he Saame 14. 51 Saame, tuku ke u lau e veesi ʻuluaki, mo e ua, nima, pea mo e veesi ko ia ʻa hono 10. Te u lau atu ia he paaki motuʻa, liliu ko ia ʻa Uesi. 51 Saame, ʻuluaki pea mo e ua, nima, pea mo e 10. Pehē ni ʻa hono fakalea. ʻAloʻofa mai kiate au, ʻe ʻOtua, ʻo fakatatau ki hoʻo manavaʻofa. Tāmateʻi ʻeku angahala ʻo fakatatau ki he lahi ʻo hoʻo ngaahi ʻaloʻofa ongongofua. Ke ke fufulu ʻaupito au mei heʻeku hia, mo fakamaʻa au mei heʻeku angahala. Veesi 5, vakai naʻe fanauʻi au ʻi he angakovi, pea naʻe tuituʻia ʻeku faʻē ʻiate au ko e angahala. 10, ʻe ʻOtua, ke ke fakatupu ʻiate au ʻa e loto maʻa, mo ke fakafoʻou ʻiate au ha laumālie tuʻumaʻu. Ko e Saame 51, ko e Saame naʻe hiki ʻe Tēvita. Ko ia e puipuituʻa ʻo e Saame ko eni pea ko e hiki ʻe Tēvita e Saame 51, ʻoku taku pē pe ʻoku ʻiloa ko e Saame ʻo e fakatomala. Ko e Saame ʻokú ne tukulolo ki he ʻOtua. Ko e Saame naʻá ne hiki hili ʻene tō ko ia ʻia Patisepa, fakatulou pea mo houʻeiki. Pea fatu leva ʻe Tēvita e Saame 51, ko ʻene haʻu ki he ʻOtua ʻi he fakatōmapeʻe. Ko ʻene kole fakamolemole ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e taʻetokanga, koeʻuhi ko e fehālaaki naʻá ne fai. Pea taku ai pē ʻa e Saame 51, ko e Saame ʻo e fakatomala. Ko e Saame ʻo e fakalelei ʻa e vahaʻangatae pea mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia e Saame 51. ʻOku mālie foki ʻa e fakakaukau, ʻoku pehē ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu ʻenau sio ki he Saame 51. Fatu ʻe Tēvita ia ʻa e Saame 51 ʻo felāveʻi pea mo ʻene tō ʻia Patisepa. Ka ʻikai ʻaupito ke ne faʻu ʻe ia ha Saame, pe naʻá ne tohi ha vahe ʻo ha faʻahinga tohi ʻi he folofola, ʻa ʻene ikunaʻi ko ia ʻa Kolaiate. Neongo ko e fakamatala foki ia ʻa 1 Samiuela vahe ko ena 17. Ka ko e tohi foki ia ʻe Samiuela. Ka ko eni ko e fakamatala ia ko eni ʻoku ngāueʻaki he Saame. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha Saame ia naʻe hiki ʻe Tēvita ʻo fakamatala ki heʻene ikuna. Pea ʻoku hoʻata mei ai ʻa e faʻahinga laumālie naʻe maʻu ʻe he pēteliake ko eni. ʻA e ʻikai ke ne fatu ha meʻa ʻi heʻene ikuna, ʻi heʻene lavameʻa. Ka naʻe toki fatu ʻe ia ʻa e Saame 51 he fatu e fakatomala ʻi he meʻa naʻá ne fai. Kapau te ke toki foki ʻo lau ʻa 2 Samiuela pea ko e vahe ko ia hono 11, pea mo e 12. ʻAsi ai ʻa e fakamatala, pea mo e talanoa ki he meʻa ko ia naʻe hoko. 2 Samiuela pea ko e vahe hono 11. Ko e faʻahitaʻu, naʻe fai ai ʻa e ngaahi tau ʻa e ngaahi fonua. Ko e fakamatala ʻoku ngāueʻaki 2 Samiuela vahe hono 11. Pea naʻe pau ke ʻalu e ngaahi tuʻi ʻi he tau. Ko e tuʻi, ko e taki ʻa e fonua. Pea naʻe pau ke taki muʻa ia ʻo ʻave e kau tau ki he malaʻe ʻo e tau. Ko e faʻahitaʻu, fai ai ʻa e tau. Koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻalu ʻa Tēvita he malaʻe tau, kae nofo ia, kae fekau pē ʻene ʻeikitau ʻa Soape ke ʻalu. Pea naʻe hoko ai ʻa e palopalema ko ia ʻo ʻene tō ʻia Patisepa. Ko e pē meʻa ʻoku tau lēsoni pea ʻoku tau ako mei he fakakaukau ko eni ʻe kāinga. ʻA e mahuʻinga ko ē ke te ʻi he feituʻu totonu ʻi he taimi totonu. Kapau pē naʻe ʻalu pē ʻa Tēvita ia ki he malaʻe tau, heʻikai ke uesia ia ʻi he ʻātakai ʻo e meʻa ko ia naʻe hoko. Ka koeʻuhi ʻikai ke ne ʻalu kae nofo, pea hoko ai ʻa e palopalema. Pea ʻoku faʻa pehē he taimi lahi ʻetau fononga pilikimi ʻoku fai. Kapau naʻá ke ʻalu pē koe ki he lotu he ʻaho Sāpate, ka ko hoʻo nofo koe ʻi ʻapi, hoko ai ʻa e palopalema. Totonu ke ke ʻalu ki he ngāue, pea naʻe ʻosi ʻamanaki ʻokú ke ʻi he ngāue he ʻaho ko ia. Ka koeʻuhi naʻe ʻikai ke ke ʻi he ngāue, naʻá ke ʻi he feituʻu kehe, ʻuhinga ia ʻoku hoko ai ʻa e palopalema. Hoko pē palopalema he kau fānau, naʻe totonu ke ʻi he ako e taʻahine, ka naʻe ʻi he feituʻu kehe ia, ʻo hoko ai ʻa e palopalema. Ko e lēsoni, ʻalu ki he feituʻu totonu, ʻi he foʻi taimi totonu. Kapau ko e ngāue, ko e hiva ki he 4:30, pe ko e nima, ko e taimi ʻoku ke ngāue, pea ʻoku ʻamanaki e taha kotoa ʻoku ke ʻi he ngāue. Ka ʻoku faʻa hoko e ngaahi palopalema, ko e ʻikai ke tau ʻalu ki he feituʻu totonu, ʻi hono taimi totonu. ʻAlu hake ʻa e tuʻi, ʻia 2 Samiuela vahe hono 11, ki he funga fale, ko e funga fale ko ia ʻo e palasi. Ko ʻenau fale ʻo e ʻaho ko ia, naʻe meimei feleti pē e funga fale. Ngaahi feituʻu ia naʻe fai ki ai ʻenau mālōlō, funga fale. Ko e feituʻu ia naʻe fai ai e lotu. Feituʻu ia naʻe ʻi ai ʻa e taimi, hangē ko e fakamatala ʻa e ngaahi tohi Ngāue, mo e ko ia ʻa Pita ʻia Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo pea vahe ko ia hono 10. ʻAlu hake ai ʻa Pita ki he funga fale ʻo lotu. Taimi ʻaukai. Feituʻu ʻo e vīsone. Feituʻu ia naʻe mamata ai ʻa Pita he vīsone. Tutuhi foki ia e fuʻu tupenu pea mo e fanga monumanu. ʻA ia ko e teuaki ʻa e ʻOtua ke aʻu atu ʻa e kosipeli ki he kau Senitaile he ʻapi ko ia ʻo Koliniusi. Feituʻu mahuʻinga ia, ko e feituʻu ia ʻoku fai ai e fekumi ki he ʻOtua. Ko ia e feituʻu naʻe ʻi ai ʻa Tēvita ʻo ne mamata ai kia Patisepa, pea ne tō ai. ʻOku ʻikai ko e feituʻu ʻoku hoko ai e palopalema. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ke sio koe ki ai. Naʻe ʻi ai ʻa Pita ʻi he feituʻu tatau. ʻA ia ko e funga fale naʻe ʻi ai ʻa Pita he tohi Ngāue hono 10. Pea mamata ai ʻa Pita he vīsone he meʻa hā mai pea mei he ʻOtua. Funga fale ko ia ʻo e palasi, naʻe ʻalu hake ki ai ʻa Tēvita. Pea ne mamata ai kia Patisepa. ʻOku tipeni pē ia, ko e hā e meʻa ʻoku ke sio ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku ke mamata ki ai. ʻOku ʻikai ko e palopalema e funga fale. ʻOku ʻikai ko e palopalema ʻa e feituʻu. Ko e palopalema, ko e hā e meʻa ʻoku ke sio pea ke fakamamaʻo ki ai. Mahuʻinga ʻaupito ko e hā e meʻa ʻoku ke sio ki ai. ʻOku ke sio ki he vīsone, pe ʻoku ke sio koe ki ha toe meʻa kehe. He ʻoku makatuʻunga mei ai ʻa e tāpuaki, ʻa e hiki mei he lēvolo ki he lēvolo ʻe taha. ʻOku makatuʻunga mei ai ʻa e tō, pea mo e tau misi pea mei he maaka ʻa e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ia ko e hā e meʻa ʻoku ke sio koe ki ai. Tō ʻa Tēvita ʻia Patisepa vahe 11, vahe 12 ʻo haʻu e palōfita ko Nētane ʻo faʻo e foʻi talanoa, pea toki tekelili ai ʻa e tuʻi. Toki tala ange leva ʻe he palōfita kia Tēvita, ko koe ia ʻa e tangata ko ia. Pea ʻoku tau ako ai e lēsoni ʻe kāinga, ko e folofola ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku māʻolunga ia ʻi ha toe meʻa, māʻolunga ia ʻi he tuʻi ʻo e fonua. Naʻe ʻikai ke toe afe folofola hono tala ange ʻe he palōfita ki he tuʻi, ko koe ia ʻa e tangata ko ia. Vahe 12 ia 2 Samiuela. Tau sio ai pē ai ʻa e mafai ʻo e folofola ʻe kāinga, ʻoku māʻolunga ia ʻi ha toe taha. ʻOku aʻu ki he tuʻi, ko e palēmia, ʻoku aʻu ki he palesiteni, ʻoku aʻu ki he faifekau. ʻOku ʻikai ke afe, pe ufi e folofola, ʻene aoao niu he loto fale, ke fai fakamoʻui. Taimi naʻe toki tala he palōfita kia Tēvita ko koe ia, tangata ko ia. Toki tō mapeʻe leva Tēvita ʻo fatu ai e Saame 51. Veesi ʻuluaki, ko e meʻa naʻe tangi ki ai ʻa Tēvita he kamata, veesi ʻuluaki. Naʻa ne tangi ki he lea ko e ʻaloʻofa pe ko e meesi. Meesi mai ʻe ʻOtua kiate au, pea ke toe ʻaloʻofa mai kiate au. Naʻe tangi ʻa Tēvita he Saame 51 naʻe tangi ki he meesi ʻa e ʻOtua. Fanongo mai kau lau atu ʻa e veesi ʻuluaki. ʻAloʻofa mai kiate au, pe ko e meesi mai kiate au ʻe ʻOtua. ʻO fakatatau ki hoʻo manavaʻofa. Ke ke tāmateʻi ʻeku angahala ʻo fakatatau ki hono lahi ʻo hoʻo ngaahi ʻaloʻofa ongongofua. ʻAsi tuʻo ua e lea ʻaloʻofa, ʻoku ʻuhinga ia ko e meesi. Tā ko e tō mapeʻe ʻa Tēvita he ʻao ʻo e palōfita pea mo e ʻao ʻo e ʻOtua, ʻia 2 Samiuela vahe 12, hiki he Saame 51, naʻa ne tangi ki he meesi ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke u laveʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai he pongipongi ni. Kae tomuʻa ke u tala atu kiate koe, ko e meesi ʻa e ʻOtua ʻoku hulu, pea ʻoku ope atu ia. Ko ia e meesi naʻe tangi ʻa Pātimiusi, Maʻake vahe hono 10, Foha ʻo Tēvita, Sīsū ē, ʻaloʻofa mai kiate au. Ko e meesi ʻa e ʻOtua ʻoku hulu pea ʻoku lahi faufaua. ʻIo, ko e meesi ʻoku tau tangi ko ē ki ai. Pea ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai, ʻoku ke tō, ʻoku ke misi mei he maaka, ʻoku ke fehālaaki, ʻoku ʻikai ke tau pea mo e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Ko eni ʻa e lēsoni, tau tangi fakataha pē ki he meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Veesi hono ua, pehē ʻe Tēvita, ke ke fufulu ʻaupito au mei heʻeku hia, mo fakamaʻa au mei heʻeku angahala. Ko e lea fufulu pea mo e lea fakamaʻa, ʻoku ne ngāueʻaki ʻe Tēvita he Saame ko eni ʻo fakakaukau ko e haʻu ki he ʻOtua, pea tukuange ʻa e ʻOtua ke ne fai hotau fufulu, pea ne fai hotau fakamaʻa. Fakafetaʻi ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku kei lelepa. Ko e taʻataʻa ko ia ʻoku ʻi ai hono ivi mo hono mālohi ke ne fufulu, mo ne fakamaʻa. ʻO tatau ai pē pe ko e hā ʻa e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai, pe ko e hā ʻa e faʻahinga palakū, pe ko e faʻahinga pelepela ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui, tuku ke u tala atu kiate koe, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ko e fufuluʻanga. 1 Sione vahe 1 veesi hono 7, pea ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ko e fufuluʻanga ia ʻo ʻetau ngaahi angahala. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau haʻu ki he ʻOtua ke ne fufulu. Mahuʻinga ke tau haʻu ki he ʻOtua ke ne fai hotau fakamaʻa. ʻE kāinga, mahuʻinga ʻaupito. Veesi hono 5, talamai ʻe Tēvita, naʻe fanauʻi au ʻi he angakovi, pea naʻe tuʻituʻia ʻa ʻeku faʻē ʻiate au, ko e angahala. Veesi 5, ko e vete ʻe Tēvita ia ʻene moʻui ki he ʻOtua. Naʻe fanauʻi mai ia, haʻu mei heʻene manava, ko e angahala, ko e angakovi. Ko e fakamatala ʻe Tēvita ki he ʻOtua hono ʻātakai, hono tuʻunga, ʻikai ke ne lava ʻe ia ha meʻa. Fēlau ʻene tō, ʻene vaivai, koeʻuhi ko ʻene haʻu mei he manava ʻene faʻē, ko e angahala, ʻo misi ia ʻi he maaka pea mo e palani ʻa e ʻOtua. Kāinga, ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau fiemaʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi. He ko Sīsū ko ia ʻa e fakamoʻui. Ko Sīsū ko ia ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. He ko e haʻu ʻa e tangata, tatau pē mo Tēvita, mo koe pea mo au, mo ha taha pē, naʻa tau haʻu mei he manava ʻetau faʻē, ko e angahala. Naʻe tuʻituʻia kitautolu ʻi manava ʻi he angahala. Naʻe fanauʻi kitautolu ʻi he angakovi. ʻUhinga ia ʻoku tau fiemaʻu ai ʻa e fakamoʻui. Veesi hono 10, pea pehē leva ʻe Tēvita, fakatupu ʻiate au, ʻe ʻOtua, ha loto maʻa, ke fakafoʻou ha laumālie lelei, pe ko ha laumālie tuʻumaʻu. Ko e loto maʻa, ko e meʻa ʻoku fakatupu he ʻOtua. Ka ko e laumālie lelei, ʻoku fakafoʻou ia. Lea fakapapālangi, Create in me, O God, a clean heart, and renew a right spirit within me. Renew, fakafoʻou ha right spirit. ʻOku fakatupu he ʻOtua ʻa e loto maʻa, ka ko e laumālie lelei ko e right spirit ʻoku renew, pe fakafoʻou. Kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe laumālie lelei pē mei Sānuali ʻo tau ki Tīsema. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe suiti pē mei he Mōnite ki he Sāpate, ʻikai. ʻOku tau mai ʻa e efu, ʻoku tau mai ʻa e ʻuli, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku te ʻita, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku te mamahi, ʻoku haʻu e talanoa. Ka ko e laumālie lelei ʻa e right spirit ʻoku fiemaʻu ʻa e hā, ʻa e renew every day. ʻA e laumālie lelei ko e laumālie tuʻumaʻu, pau. ʻOku te fiefia, ʻoku te tauhi ʻa e angatonu ki he ʻOtua, ʻe kāinga. ʻOku fiemaʻu ke fakafoʻou he ʻaho kotoa pē pea talaange ki he ʻOtua, ngaohi ia ko ʻetau lotu, veesi hono 10. Fakatupu e loto ʻoku maʻa, pea ke hanga muʻa ʻo fakafoʻou ʻi loto ʻiate au ʻa e laumālie totonu. Laumālie lelei, laumālie tuʻumaʻu. ʻE kāinga Kalisitiane, tukuange ke tau tangi ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, tatau ai pē pe ko e hā e ʻātakai ʻoku ke fou ai. Tuku muʻa ke tau tangi ki he ʻOtua ke ne fai hotau fufulu mo hotau fakamaʻa. Tuku muʻa ke tau talaange ki he ʻOtua ko kitautolu naʻa tau haʻu mei he manava ʻetau faʻē, ko e angahala, pea ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ha meʻa, neongo ʻetau fai feinga hotau lotu fakaetangata. Tau misi pē he maaka pea tau tō mo humu pē ʻi he taumuʻa mo e palani ʻa e ʻOtua. Ka tuku muʻa ke tau talaange ki he ʻOtua ke ne fai hotau fakafoʻou. Ke ne ʻomai ʻa e loto maʻa pea ne fakatupu ʻiate kitautolu ʻa e laumālie mo e loto totonu. Ke tau pukepuke kitautolu he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻe kāinga, ʻi he laumālie lelei. Pea ngaohi ia ko ʻetau lotu ʻi he ʻaho ko eni. Ke tokoni mai ʻa e ʻOtua mo ʻene fai meesi maʻa kitautolu. Mahuʻinga pē ʻetau haʻu ki he ʻOtua, tau tukulolo, pea tau fakatomala, pea tau tali ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki pea mo hotau Fakamoʻui. Tamai, ʻoku ou lotua ke pehē ʻo tāpuekina ʻemau ngaahi moʻui ʻa ko eni, langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Pea mau tālolo fakataha pē mo e Saame mo Tēvita. Ke ke ʻaloʻofa mai ʻe ʻOtua maʻa kimautolu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.